Главный судья Зырянов Александр, судья первой категории, Краснокамск. Пармалӧн стадион вылын пондӧтчӧ домашньӧй матч. Гортын орсӧмӧн карись футболисттэз осьтӧны гожумся сезон. Эта первенствоын вермасисӧ кык команда: Парма и Карагай. Команда более-менее ровно, состав омолодился. Сейчас у нас новый тренер, новое веяние. Вот. Ну, надеемся, что все будет здорово и команда сыграет хорошо. Пармалӧн команднӧй состав виль сезон кежӧ вильсялис. Эта пантасьӧм кежӧ футболисттэз лӧсьӧтчисӧ бура. Карагайись команда Кудымкарись орсіссезлӧ тӧдса. Соперниккез нія достойнӧйӧсь. Сійӧн тактика и быдӧс орсӧмсӧ лӧсьӧтісӧ ны сьӧрті. Мед кужны вермыны вынӧн. Настрой миян командалӧн вӧлі только победа вылӧ, и матч пондӧтчис увереннӧя. Добавилось четыре молодых игрока. Возраст ребят 17, 18, 19 лет. То есть молодежь все равно должна когда-то вливаться в команду. Ушли ветераны. То есть два человека уже в этом году не участвуют. Ну, 40 лет — это много для футбола. Надо все равно бежать, ответственно относиться к этому. Так что молодежь добавилась. Команда готовилась ответственно к этой игре. Вот. Провели четыре тренировки. В четверг была прикидочная игра, то есть на все поле играли. Команда собралась, показали себя, как физически команда готова к игре. Как тактически еще есть, конечно, ошибки, еще будем работать над этим, но к сегодняшней встрече команда должна показать себя. Видзӧтны футбольнӧй матч ӧксисӧ уна отир. Командаэз мыччалісӧ бытшӧм орсӧм. Опытнӧй футболисттэз увереннӧя мунісӧ победа дынӧ. Быдкодь манёвррез отсӧтӧн мырддялісӧ ӧтамӧдлісь мяч. Поле вӧлі кӧть и не идеальнӧй, орсісӧ командаэз кокнита. Керны точнӧй прогноззэз некин эз лысьт. Медодзза тайм коста некин эз вермы сюйыштны гол. Пока мы щупаем друг друга, соперник щупает нас, мы щупаем их, слабые места находим. Сейчас определились с новой тактикой игры на второй тайм. Сейчас попробуем все это реализовать в моменты голевые, надеюсь. А ваш прогноз на игру? Всегда победа, мы настроены только побеждать. Тем более дома. Видзӧтіссез сідзжӧ кӧсйисӧ Парма командалӧ только победа. Нельки учӧттэс увлечённӧя видзӧтісӧ пессьӧм. Как бы игра нравится там, пока счет ничей. Ну, я думаю, то, что наш тренер выиграет. Неыджыт шоччисьӧм бӧрсянь футболисттэз петісӧ кыкӧт тайм вылӧ. 45 минута муніс дзирыт орсӧм. Сетчыны соперниклӧ некин эз мӧд. Но серӧмтчис фортуна не Пармалӧ. Футбольнӧй матч помасис счётӧн 0:1. Крайлӧн первенство вылын виль сезонлӧн медодзза орсӧмын победа донсис Карагайлӧ. Одзын виль пантасьӧммез и виль матчез. Сійӧн Пармаись футболисттэз юррез озӧ ӧшӧтӧ. Кудымкарись болельщиккез видзчисьӧны командасянь мӧдік вермӧммез. Ирина Батуева, Евгений Пикулев, Вести, Кудымкар.